Conversación. Di ñöwi ar hñöñho. Me visto según la última moda. Di ñhe ngu ar ngötsꞌi ya mꞌu̱i nthe. Ma hmöteꞌi, ma tsi mu̱i. Tange, temu̱? Teme ya bitu ga he? Gi hye ir nthe nxo̱ge ar bospi, ne ir xayu ar kꞌangi xi nzi. Gi hye ir nthe nxo̱ge ar bospi, ne ir xayu ar kꞌangi ntsꞌe̱di. Gi jaki ar möte, gi faxki, ga jwani nꞌar kötꞌiyu̱ga. Gi nkötꞌi nuna ar korbata, nkötꞌiyu̱ga ar kꞌangi ko ya tꞌolo ꞌñu. Wa xöhmö nunar the̱ni ntho̱de ko ya tꞌolo punto, ꞌbe̱tsꞌi. Pe nuna ar nto̱de, hingi nthe̱wi, ntsa̱wi ar xayu. Gi yemege majöni, ne ge gi ma xi hño, ngu nzömꞌbu̱. Gi titꞌi ya ze̱xthi xi mpothe, pe oxki titꞌi ya ze̱xthi xi nkafe. Nöꞌö gi ne, ma hmöteꞌi, ma tsi mu̱i. Nuna ar hñethe bya ya ñꞌo̱ho̱ da ñhe ya xayu, otho ya boto. Aa, nubu̱ ya kasu̱, ndesu bi thogi 10 ya je̱ya, di hñe ngu ar ngötsꞌi ya mꞌu̱i. Ar za, ya da jwadi, gi hyantꞌu̱gi. Gar na hogu jöꞌi, gar na hogu mu̱i. Ngu nzömꞌbu̱.